Zarma24 hangankoyey, wa barka nda alwaati woone wo ra kaŋ i go. Hunkuna ay kande araŋ se cinari caadantey kaŋ ra i na nooru wi gumo adduɲɲa ra. Baa kaŋ cinarey ga baa gumo, amma ay kande araŋ se cinari 15 kaŋ beeraykooney bumbo tabbatandi kaŋ i caada ka ba cinari kulu adduɲɲa ra. Ay ga sintin za 15 ga koy beene. Hala ay ga sintin, iri ga ba ni ma naanu iri se subscribe iri wane YouTube boŋ, yaadin ni m'i gana iri wane Facebook da TikTok boŋ. Da ni na woodin te, ni ma maa-ka-diyaŋo samba ni wane ɲaaka foosiney se. Woone wo no ga naŋ iri Zarma ciina ma beeri ga tonton. Boro kulu si iri ciina beerandi i se, kala day iri boŋ se. Fofo, iri saabu. Cinari 15, nga ga ci Burj Khalifa, kaŋ si kala Dubai ganda ra, United Arab Emirates laabo ra. Cinaro wo day, i mana wi kala Amerika dala hawar fo da rabi. Yaadin cinaro wo ga ci cinaro kaŋ ku ka ba cinaro kulu adduɲɲa ra. I na a cine ka ban no annasaara kabuyaŋo ga jiiri 2010. Cinaro wo ra, a gonda goyyaŋ fuyaŋ kaŋ ga ci office, yaadin da nangorayyaŋ do, yaadin da yawey zumbuyaŋo do. Amma baa da yaadin, Burj Khalifa cinaro wo, a mana furo cinari 10anta ra, nga no ka 15. Cinari 14, nga ga ci City of Dreams, kaŋ si kala Macau, kaŋ go Manila laabo ra. Cinaro wo ra i mana wi kala Amerika dala biliyo 2 da miliyo 1. I na cinaro wo feeri no jiiri 2009. Nga mo gonda ŋwaari ŋwaayaŋ do da yaw zumbuyaŋ do. Boroyaŋ ga nooru bana, i ma koy ka di mata kaŋ cinaro go da. Cinaro gonda habu nda naŋ kaŋ i ga gaaham salle. Cinaro 13, nga ga ci Royal Adelaide Hospital, kaŋ si kala Australia laabo ra. Cinaro wo mana ŋwa kala Amerika dala biliyo 2 da miliyo 44. Cinaro wo ga ci saajawyaŋ cinari kaŋ caada ka ba saajawyaŋ kali kulu adduɲɲa ra. Australia gomnato no na cinaro wo te, yaadin nga ga ci cinari beero Australia laabo ra. Saajawyaŋ kalo a gonda robot kaŋ yaŋ ga ŋwaari nda goy jinay borey se. Cinari 12 nga ga ci Emirates Palace, kaŋ go Abu Dhabi, United Arab Emirates laabo ra. I mana wi kala Amerika dala biliyo 3. Cinaro wo day a go cinari caadantey ra kaŋ go laabo ra. I na a feeri no jiiri 2005, kaŋ sinda kala fu ize 302 yawey zumbuyaŋ wane. I na cinaro taalam nda wura nda nzarfuyaŋ, kaŋ na boro boobo beejandi. Cinari 11, nga ga ci Lotte World Tower, kaŋ go Seoul, South Korea, nango kaŋ i wi Amerika dala biliyo 3 da miliyo 100 nda. Cinaro wo day ga ci cinaro kuuku laabo ra. Adduɲɲa ra mo a ka lambu iddanta. I na a feeri no jiiri 2017. A ra gonda habu nda yaw zumbuyaŋ do nda ŋwaari ŋwaayaŋ do. Cinari 10anta nga ga ci One World Trade Center, kaŋ go United States, nango kaŋ i wi Amerika dala biliyo 3 nda miliyo 800. I na a cine no New York kwaara ra, kaŋ ga maanu World Trade Center zeena, kaŋ ize yaamey zeeri jiiri 10 kaŋ bisa. Cinaro sinda kala beene 94. Nga ga ci cinari kuuko United States ra. Cinari yagganta nga ga ci Palace of the People, kaŋ go Romania, nango kaŋ i na Amerika dala biliyo 4 wi cinaro ga. A manti kala nango kaŋ Romania jine funay wane fu goyey go, kaŋ ga ci office. Cinari hakkonta nga ga ci The Cosmopolitan, kaŋ go Las Vegas, United States, nango kaŋ i na Amerika dala biliyo 4 da miliyo 100 wi a ga. Nangu no kaŋ borey koy ka ngey fooriyaŋ te, da maakadinyaŋ guna, wo-din banda da haw faariyanta. Cinaro gonda fuwiize 3027. Cinari iyyanta nga ga ci Wynn Palace, kaŋ go Macau, nango kaŋ i na Amerika dala biliyo 4 da miliyo 200 wi a ga. I na cinaro kubandi no jiiri 2016. Cinaro no kaŋ gonda habu nda ŋwaari ŋwaayaŋ do. Wo-din banda a gonda fuwiize 650 yawey zumbuyaŋ do. Cinari iddanta nga ga ci Resorts World Sentosa kaŋ go Singapore. Cinaro ra i wi dala Amerika biliyo 4 nda 93. I na cinaro kubandi no jiiri 2010. Nangu no kaŋ borey koy ka ngey fooriyaŋ te da maakadinyaŋ gunayaŋ. A sinda kala fuwiize 1800. Wo-din banda a gonda goyze 15000. Cinari guwanta nga ga ci Apple Park kaŋ go California, United States, nango kaŋ i wi Amerika dala biliyo 5. Kwalbey haali no i na cinaro te nd'a. Yaadin a gonda tuuri ɲa booboyaŋ kaŋ ga maanu 9000. Wo-din banda a gonda gaaham salleyaŋ do. Boro 12000 no go no ga goy cinaro wo ra. Cinari taacanta nga ga ci SoFi Stadium kaŋ go Inglewood, United States, nango kaŋ i wi Amerika dala biliyo 5 nda miliyo 500. Nangu no kaŋ borey koy ka ngey fooriyaŋ te haw faariyanta. Nango si za kala boro 70000 kaŋ ga ka ga foori guna. Cinari hinzanta nga ga ci Marina Bay Sands kaŋ go Singapore, nango kaŋ i mana wi kala Amerika dala biliyo 5 nda miliyo 700. Cinaro gonda yaw zumbuyaŋ do, fooriyaŋ do, ŋwaayaŋ do nda habuyaŋ. Cinari hinkanta aduɲɲa ra nga ga ci Abraj Al Bait kaŋ si kala Saudi Arabia laabo ra. I wi Amerika dala biliyo 16. Cinaro wo no ga maanu Makka jingaray beero. Cinari iyye no go naagu care ga no-din. A go cinarey ra, agoogo kuuko kaŋ borey ga fannay Makka jingara do, kaŋ ga ci agoogo kaŋ beeri ga ba agoogo kulu aduɲɲa ra. Cinaro wo day, Saudi Arabia furo jinay no n'a te hajjiizey nda umarayzey kaŋ ga ka jiiri kulu se. Cinari sintina kaŋ caada nda cinari kulu aduɲɲa ra, kaŋ ka i jina, nga ga ci Masjidil Haram, kaŋ go Saudi Arabia. I mana wi kala Amerika dala biliyo 100. Makka jingaray beero, nga ga ci jingaray kaŋ i na nooru wi a ra ga ba cinari kulu aduɲɲa ra, zama nga wo jiiri kulu a go day ga beeri ga tonton no. Wo-ne yaŋo ga ci cinari 15 kaŋ ra i na nooru wi gumo aduɲɲa ra. Ma si dinya ni ma naanu iri se subscribe iri wane YouTube boŋ. Yaadin ni m'iri gana iri wane Facebook page boŋ, Zarma 24, nda TikTok. Wo-din banda ni ma maakadinyaŋo samba ni wane ɲa-ka-fo-siney se, ngey mo ma du bayray ga tonton. Iri saabu nda hanganyaŋo.